Waamma diggoona beetete oogeti no adde daabbechi noo Kafi Televizhiinooche gooroochi qannitaane no yecha giddeton hane no yaabe Mihret Maammiyago gaddamtaane. Ciirooch beddaana gallame gooro haanena waanno bishemmona. Nallefena'o gallame shuriyoona ariyoona uummi boono kechemmo shiichee kotooche kotti dojjo qaammot no gettete. Tophiye Katolike baare kexi Gimbe Dubbiyooch Ufi katemooch danebeeti Qiddist Maariyaam nallefena'ochi doyee kexo dabbe keejje natena'ooch dojji beebiyagiti nallefe doyechino qeeccinoona diirite daakke sheqqobeete. No ariyoona gaawe shuriyoona qeeci boono kechemmo shiichee kote doyoon doyo boon shinqa mottinon Tophiye Katolike baare kexi arichitan. Gimbe Dubbiyooch Ufi katemooch Qiddist Maariyaam baare kexo dabbe keejje natooch dojji beebiyagiti nallefe doyechina'on qeeccinoona diirite. Ebi gooroch danoona no yibbaatiti shiitina'o nallefena'o shiichee kote doyo qaabeetin degabon tijjitete. Wonna Ingilizeenyo keejinne kifiloochena woyi uuchinne kifiloochena batti bireena'on batti shemmo batti bireena'on boono ariya ano besheto getone. And batti keeji daqqoochena bireena'on ariyo beshe inooche shemme ciichitina'one. Ebiyee gubbich and medebenye woye kote doyooch boono beshemmona getone. Illa no gaba beeto beshooni tune idano hakkeetemmi shalligoonta beeto. Batti batti shiichee kote doyo boono doyi bee goora ubbe mooyone boono doyi beeto. Batti batti kexoocha boonoshi beechiin beeti shuriyoona hiniich boono waammona boono doyimmona boono shuriyo, gonde shuriyo beeti bushiisho bee gaata gaawe shuriyo boonoshi danemmommon, boono koto aabichi gaata boono doyo aabichin gaata aabichi ibaaree boonoshi doyemmo gaata aabichi ikkotte ibaaree boono kaachemmo gaata ebi bullin ikkotte ano dojjimmona ille barekimo boono beshooba gaawe shuriyechi nallefena'o tuneete getone. Nallefena'ooch wodde gaacon bi immi beeto. Batti batti gaawicha becheeti mixooche kaame ebi dicci gaatane kaamo bi tune dicci beeto. Ebi aalle gaata guupha ebi dicci gaata yaach yoongo waammona tiishe wodde iriteena'o waammona duubehe. Eboommon nooche nallefena'o man becheeti mixoommina'o. Ebich boonoshi wooche gaawichi niichena kota koti getena boon dicci gaata ariyoona boonoshi dicci gaata gaawe shuriyoona boonoshi dicci gaata oogexa'och shaago hakkiyeete. Noochi hin beeti no xuggoocho tuneba bulla noochi gafooch aagetoochon tune gaata gaawe shaahiyo tune inooche ashichoona gaawe dego immo hakkeete i beeti shalligoone nooch beeto. Biyooche gubbich gaawe asho tunee booni kechemmoch hiniichena decha gaawichi getena kota kota booni keyi gaatooche oogexa'o shaago hakkeete i aagibeenon. Ebi no shiitina'ochi degoona dabboona gaawe tunoono tijjaanon beshaachete. Ta bushee ta besheeti daqqo beshiyee etooche ta besheeti kaatoona beshiyaachemmoch ta yee beshi bi hammemmoch wodde qiiconta gedda beeto. Doyee kexooch hammi woyemmo ekke tuniyan beetina. Hanaa chammo doya heechate beeton. Heechabo amana dhum dhumon bi koomadeena'on bosho. Hiniich and communication book geta hiniich hammi beeti koricheena'o beeteete. Arooche dojjechina'ona are koriche hinnoona danohon. Shiitina'o no bushiisho aabichi beeteete. Kupphee doyi beeteete. Boono shuriyo and aabichi beete immi echo giddiheete. Wocho no beshiimmi wochoona. Boonoshiyo boonoshi bushiisho beeti halaafinneton gaachee ina waaheete sibseboo no ceegaammono giddeete. Shiitina'o woddeena'o hayiloona kupphe shiitina'o beeteete. Noon deggi beetina'o no kemo iritiya no geti gaata wa'i noon deggi beetina'o beeteete. Amo gaache boona i eche beetina'o beeteete. Eboommono ikkikkeena'o are macceena'o daggoochena shiitina'o daggooche deewi dufoon duppiin baachan boonoshi beeto batte beetina'o beeteete. Amooch hiniich boonoshi buusoon boon deejito gaata batte beetina'o beeteete. Gin woddeena'o gin no ciinnemmona gaawe mooyon bekki beetina'o tamaare kexon degooch qiicce beetina'one beetina'o. Doyee kexi waammi doyee goorooch ikkinne daqqooch doyechinon kobariyoona doya dojje hinnoon kottemmi tunoon doyee kechi qeejjechino Abba Tesfaaye Wolde Mikaa'eel gettitone. No ane na guttuma arash mittooch Yeeri daaggi gaata ikkinne daqqon qechemmonone a shalliga beeton. No ane qaawi beeti moyina'onoche ceecha ano getena wolaajeena'o boon sheche teche mesereetoona worede taatoona tookka eche anooche ikkinoon qechemmonone ana shalligaano beeti godooch Yeeri daaggi gaata qechemmonone i beeti gabo nooch beete. Ebi diire xoobooch gaawe daachon kobere doyechino wojjo ichita xoobo toci. Haanona, doye kexina'o kitaamite noonon uumiye qanna ooge heenechina'o boono tuno gettete. Kafi guudo Bongi katemocha Shatti qaxane Kanteri ikkinne daqqe doye kexoche shiiche kote doyona doyechino qeecinona diiretete. Mihiret Abiraanich daakko beete. Doye kexo hini aaf Bongi dojjechina'ochi kolleeje maashire maaci tune dojji beyagi biqelloon hakki bi kechitoye hach natina'on haddiite. Doyechina'ochi diire shafirooch danet shiitina'o daggooche Kafi guude taate dane moosho yibbaatitina'oche ikko tunet Doono Taariku Taayi gettitommon doye kexo immi beet doya dojje gaaco gooroche gooro shaddo bekkebe womon gettitone. Doono Taariku yeshiyona kitaamite macce qoodiyon ciinnimona oogeto tunon tijjitone. Doye kechi shiitina'ona dojjechina'ochi kittine kicechino tunet Doono Wondimaageny Shifer gettitommon doye kexo hini afariche beeto Amaari noonona dojjona tunemmona hagoor doye natooch Kafi noonon dojjo bi kotona eemiritone itone. Kanteri moodeeli ikkinne doye kechi wulleno Doono Kaameto Makur biritommon doye kexo biqelloon hakki bi kechitoye hach barbare kuxina'o doye kexon booneshich beeti iiqqona deggi beya gong tijjichi ando ceeni bede mooshena'on tachoyich boono dego kuxi acheemmoch ceegon beshiibe andi beddaha boono geddit degoyich bo galleton giddiitone. Doya dojje xaa'on mashaamito tuniyona doye xurittinon xiishiyoch beqqim kuchi iibaariyo qaawihe getona shiitina'o boono qoyiton immiteete getona Kafi guude taate dane moosho hanikkite. Yoochi amiyona yeshitona showe shokona ambabo shakkemmi miixon wushiyoch konjomi shuune beemon woraafe haybe gaabbe yaabe komishino arichite. Haybe gaabbe yaabe komishin komishinereno Dokter Lemma Melles hagoori yoochi amiyo miixemmina'one geta buuqet dubbiyena'on bare shuuno gawaatebe yago gettitone. Woraafe taate dane mooshoche danetanon Tsiyon Taaddeli. Woraafe haybe gaabbe yaabech komishinereno Dokter Lemma Melles Faana Miidiye Korporeetooch biritommon hadori yoochi haybo shago hakkim dubbiyena'on bare shuuno gawaatiyon arichitone. Ebno woraafoch dane beet 41 dubbiyena'oche 22na'o hayboch katinne xuggena'on bare shuuno shuuniyon tijjitone. Showe shoke nabena'on beeqqimona maccoch digano yechiye shuuno shuuniyono arichitone. Shiichi meqqeqqe shuunon beeqqimona barbare kaattona gawaatona amichi hinno iiqqoye damba tunegaata macceetommoch miixo shakkiyo hakkim qoodoch shiichona kitaamiton xallayona ambabo hame xaa'ena'on tache shuuno gawaatiyon biritone. Ebno Benchi Sheke guudoch 89 kechi doonena'o, Kafi guudoch 40 doonena'o, ebomono Konti guudoch 16 doonena'o showe shoke haybo shagga hakkim qoodoch boono beet kitaamitoche bare kitaamitoch shaddoch qaawem qanno gimon biritone. Woraafo showe shoke haybo keellena keellawudde aganoch halliyo hakkemmo tunon malletona metroloji qihena'on dabbona dubbiyoch beddaha beet kocona dabbe shuuno shuune beeto tunon malletetone. Ebno macceetommo shagge beet haybon kettiyoch gori goore qoppo gimon tijjichi yoochi amiyo iiqqoye damba dihi bi getigaata yooche 25 humoch beddim showaashena'o boono xaa'oche tiimo hakkemmo tunon biritone. Macco amiyo wodde beet goorooch meqqeqqon gedo qaawemmo tunon shalligichitone. 53 miliyoona 800 biroye dambe tunem woxxona gofet Awuraadi konistirakshinona industiriyale kolleejo qeecinona diirete. Kolleeje gofo woraafe shuunona ariye beero kuxiyaan uumiye pirojekte baajete dagona gofeto tuno gettete. Woraafe indeqqe ejjechino Dokter Injinar Negash Waagash kolleejon diiri kottitino tuno birete. Eb gofo bi maacoch doye kexina'on, hereche kuxina'on, korije xoona qeeje kuxina'on yechito tuno gettete. Eb diire shafirooch woraafe leqqe ejjechinona goye beere wulleno tunet Doono Maasresha Balachin daakka woraafona guude ogoge yaabechino, ebomono dubbiye yaabechinona mooshon beqqim kuxino dane qoodetete. 2018 maare natooch giddet baajete yame kicoona maykiro ikoonomin dicon tache qanna ooge heeno biich beemmo tunon gijje ministeereno Ahmed Shidi arichitone. Ministeereno ebin boo gettito macce kerena'och 4nne nati shuune goore 41nne neexe iinjon federaale taatona 2018 baajet nati yame guudoch iinjon bi geddit gooroochiye. Gijje ministeereno yeshoona ereton immet showen ontokka giibet meeshon kettiye mashaamon 3.5 miliyoone doolaare nibbebe wochoch shuune beete itone. Ebino katine goore daggoch ereton immemmin ontokka dukkiyemmo tunono arichitone. Ammomonona meeshon yagge goorono danetanona nooche meesho woddone iti Doono Ahmed Shidi waabeet natooch meeshon wocho kottemmo tunono gettitone. Beshet natina'o daggo shuunet shuunena'ona ikoonomi dico bekke beeto tunon gettichi ebiyo maykiro ikoonomi dicona tokki yeshe waabeeto tunono gettitone. Wodde uumiyechena'o beetina'o boono tunetana maykiro ikoonomi shaddo megan hinnona shuunena'o gawaato qaawemmo tunon gettitone getona qihon kichito FMCne. Afrike uumiye banko Tophiyech baakke shiije pirojekte degooch tunem degon immemmo tuno gettete. Afrike uumiye banke pirezidantino Akiniyum Adensi Tophiye beshet natina'och bi uumit teppe yeyona biqelloon hakkitane itone. Boo pirezidantinete gooro toochite pirezidantino Ispeen Seviya agete tiqqe kuxiyaani uumiye fayinaanse konferenso girittinona shaacon wokkiyoch agete daqqona waanjo immi shimbona giite. Daakkono ereetemmo Tophiyechi Leemat Tirufaate shuuraaro tunet baakke shiije pirojekton 50 miliyoone Ameerike doolaaron degooch bi maacon arichitane. Tophiyen keri xoobooch danet goye ministeereno Dokter Girma Amenti boo qoodona Tophiye gawaata beet Leemat Tirufaate shuuraaro girittinoche keyona maay buushattinon xiishooch oogichi gaaccimmone itone. Haanono daneto Sputnik Tophiyochene. Oget no ade dabbechinot goorooch no qannayita ane nottush dabbitinon shaahete. Haanenona yaaba be Mihiret Maam yago geddete cheet no ade qanninon tokki gallame gooro.